बड़का की दादी दिखी। हाँ ए, पाछे भी कोई ना आ रहा था। मैं तो सोऊं थी। हाँ ए, वा तो कदे भी ना दिखी। आज क्यूकर दिखी? आए, कनागत लाग रे, को सै आज। आए, सत्तम सै आज तै। अर वा तो कनागत लाग रे सै, मैं कनागत काढणे पड़ेंगे, अर के। मन्ने तो शाल मांगती दिखी वा, अक शाल उढ़ा दे, जाडा लाग है। हाय, कदे न्यू सोच के सोया करती, हाय, अक दादी दिख ज्या, किमे बूझ ले, किमे बता दे। कदे सपने में भी ना दिखी, अर आज या क्यूंकर दिखी मन्ने, हैं? आच्छे में सै के भूंडे में सै, ए पितर देवता हो, ए दादी, तू ए सही तो पितरां बड़गी, तू ए टेक राखिए, पर तेरा शाल दूंगी जरूर। दिखी है ना, ततरी है ना, जीते जी भी मानी सै, अर ईब भी मानूंगी। ए देख ना, किसा सपना आया है। हाय, कई साल होगे, कदे भी ना दिखी। ले, बहू नै कहूं, तू ठीक है, नींद आवै सै। बेबे, तेरी दादी दिखी सै अर शाल मांगै सै, अर बेबे, सातम का सै, ठीक दिखी, आज दिखी रे। ले बेबे, बहू नै कहूं, मत ल्यावेगी, ना मैं ले आऊंगी बेबे। ए बहुड़िया, ए कित बड़ रही सै? के सै माँ, तड़के तड़के गला पाड़ण लाग गई अपणा, के बात सै? ना ए बेटी, गला केड़ा पाड़ूं? देख नै, आज तो 5 बजे ऐसा सपना आया मैंने, कहूं बस एकदम उठी भाज के। तेरी दादी दिखी आज तो सपने में। अर न्यू कह्या करें, 4-5 बजे का सपना तो साचा ए हो है। फिर दिखगी तो के हो गया? मरी थी तो दिखे भी की, सपने तो न्यूए आए जाए जाया करें। ना ए लाडो, कै साल होगे, आज ताईं मैं याद करके सोती, जब कदे ना दिखी। पर बेटी, उसने आज मांग्या सै मेरे पे। मांग्या सै? हाँ, ज्यांतै दिखी सै वा बेटी। वा बता, के मांगेगी तेरे तै? शाल मांग्या सै बेटी, और आज उसका कनागत सै, ज्यांतै दिखी सै वा। शाल मांग्या, फिर मांगी जागी, न्यू बता। ए बेटी, तन्ने ना इन चीजां का ज्ञान, ठीक सै ना? कै तो तू नौरंग के तै ल्या दे एक शाल, अर ना तो बेटी मैं ले आऊंगी। आज उसका कनागत सै, कनागत काढ देंगे अर शाल दे आऊंगे। अरे, ठौड़ ठिकाणे बैठी रहेगी। माँ, तू बावली सै के? न्यू बता दे, शाल होया करे के? हैं? क्यूं घर नै डोण लाग री सै तू? हैं? न्यू तो सपने आए जाए जाया करें, सपन्यां का के सै। हैं? जो सपने में तै वा काल नै न्यू कहगी मन्ने गाड़ी चाहिए, तू गाड़ी, न्यू कहगी बेटी ले दिए, ले गाड़ी दे आऊंगी बामणां के। आए बहू, मैं तो राजी राजी बोलण लाग री हूँ, मैं कह ले बहू नै ज्ञान ना होगा, समझा दे, पर तू तो सिर पे चढ़ गई। ए गाड़ी क्यों मांगेगी? वा शाल ए मांगै सै। कुछ ना मांगी उसने। कुछ ना मांगती, सपने सुपने के पै भरोसा मत करया कर, ठीक सै ना, सपने मत बड़े। ना बेबे, कती है ना कनागत आळे दिन दिखी सै। ऊं दिखती तै न्यू भी सोचां, चल भाई याद आगी होगी या दिखगी होगी, पर बेबे कनागत आळे दिन दिखी है तो शाल दे के आऊंगी, ठीक सै। अर बढ़िया तरियां खाना बनाऊंगी, खीर अर हलवा। अच्छा, खीर अर हलवा भी बनावेगी? हाँ, बनाऊंगी बेबे। बता के करै खीर हलवे का, आजकल इतना मीठा कौन खावै सै? दो रोटी मोर के चूरमा बना के दे आ। ए, तेरे जैसी ना खाती। आजकाल की तो चाउमीन अर बर्गर, पहले आळे तो कती न्यू मीठा, लापसी अर गुड़ का, तेल का इतणा खाया करते, न्यू रह्या करते। ओहो, घणी छाती पे ना चढ़। दो रोटी मोर ले, मीठा धर के दे आ। ठीक सै। सुण, तू मेरी सासू के मैं तेरी हूँ, इतणी बोलण लाग री। जो बता, मन्ने तो के बेरा, चटोरी ठीक ना थी। वा के मांगती होगी, कुछ ना मांगती होगी। मैं आई थी जद तो वा थी भी कोनी आड़े। ए, वा ना थी, पर मेरे, उसके आगै तै मैं आई सूं। हैं? उस क्या कहते, वा न्यू मांगै, वा न्यू मांगै, बता। आई, बेल तै सै, वा मन्ने ले आई, तो मैं तन्ने ले आई। न्यू बताइए, वा ऊपर पहुंच गई, वा बुढ़ंगड़ी, ऊपर तै बता वा के मांगेगी। आए, तू तो कती नंगे घरां की नंगी आ री सै। किमे पाछे देख्या सै के ना देख्या सै, बता। ए भगवान, देख, देख, क्यूंकर बोलै सै, पड़ोसी सुणै सै, रोज सांग मचवावै पड़ोसियां के आगे, हैं? ए डट जा खप्पर भरणी। अरे घरां ती पहुंचगी, मेरे घर ती कहने की कोई जरूरत नहीं है। घरक्यां ती घणी मतना बोले, समझ गई? घरक्यां ती पहुंच जा, के बता दी। कदे घणी बोलती हो। अच्छा, हाथ मिटावेगी के? तन्ने न्यू नहीं बेरा, बड़े छोटे की के इज्जत हो है? ए ताई, राम राम। नंगे घरां की नंगी। हाँ, ए सै तै राम राम करण का टाइम। पर तू ज्यूकर मन्ने बोला राम राम, तो ये ना बोल ले, अर तो घर सड़क में ना जागा। राम राम सुनने की सै या। क्या अगलां की तड़के ए, दूसरे आगे तो डट जा। दूसरे आगे तू डटी है? तन्ने पड़ोसियां ती सुणा दी, सारे पड़ोसी तन्ने इकट्ठे कर दिए। आज तै पहले म्हारे घर में है ना, चिड़िया की भी वो ना थी, अर आज इतनी बोलगी। तू न्यू बता बेबे, मन्ने तड़कै ए 5 बजे मेरी सासू दिखी, आज उसका कनागत सै, न्यू बोली, "बेटी, जाडा लागै, मन्ने शाल दे दिए।" मैंने इस आगे कह्या, या सिर पे चढ़ गई। या तो किमे बात भी ना थी। फिर? बड़ी लुगाई सै, दिख गई, अर बेबे, सबके मैं धरती पे दिख जाया करें। काकी, कुछ ना है, काल नै वा गाड़ी बंगले के रखे के दिखेगा, वो डिगाण लाग जाएगी के घर तै, न्यू बता दे। ए, या तो नंगी यार, या नंगी। ए दीदी भाई, या बात कोन्या। हैं? तू, मैं बताऊं, बड्डी स्याणी सै अर तू सत्संग में बैठै सै। बोलने का तू तरीका। इसका मान बाजी में देखा था, या गलती तेरी है जीजी। तू न्यू बता। या उल्टी बोली, या गलती इसकी है, जो फालतू बोली थी, या गलती इसकी है। अर पर तू सत्संग में बैठै है, अर तो थोड़ी हाण तू न्यू सोच लेती, एक का तो दिमाग खराब हो रहा है, तन्ने गुरु जी के कहेंगे, के तू पड़ोसियां नै जवाब देगी, अक मैं अपनी बहू के ऊपरा तळी तड़के तड़के आच्छी भूंडी कहूँ हूँ। बेटी, बात तो ठीक है। यो ध्यान राखणा चाहिए अक बेबे, आच्छी भूंडी मैं अपणे मुंह तै नी कहूँ, या कहै सै जो कुछ कहे, मेरा दिमाग तो ठीक सै, एक का तो बिगड़ रह्या है। अर तो घर में शांति आ जागी, अर दोनूं एक सी होगे अर तो तेरा सत्संग में जाण का भी फायदा कोना, तै सारी उम्र आई जाए। कनागत, कनागत क्या हुआ? कनागत कुछ ले, कनागत ना होते। देख ले। ठीक है, के पितर हो देख ले। थोड़ी जबान में कंट्रोल रख के, अच्छा। और जो कर तेरा जी हलवे खीर। न्यू कर ले, या चौधरण होगी, तू थोड़ी समाई कर ले। ए, समाई जब तक तेरे हाथ में था, अपने मन की कर ली। इब खाट पे बैठी रह। अपने मन की कर लेने दे। घर का मैं करूँ ना, मेरी जिम्मेवारी है सारी। चुप हो जा, बड्डा का आशीर्वाद चाल्लैगा, जब बता या बेल चाल्लैगी, जब अपणा सागा बधैगा। आए, उन्ने खिलाई, बैठ तो सही, एक साल में मर जाएगी या। बात मानण की सै भाई, एक साल में नहीं मरा, और ये तो आणी जाणी चीज सै, आज तक के मन के में छोटे सै, अब पर या समाई नहीं करती तो तू कर ले दीदी। हजार छोड़ दिया था, तन्ने छोड़ देगा तो अब कर ले, छोड़ना पड़ जाएगा। कुछ करना ही ना, ना करना सै बेबे। एक ओड़ तो सीधा आदमी होगा ना, जब घर बस्या करे। काम की जिम्मेवारी मेरी है। हाँ बेबे। रोटी मैं आप दियाऊंगी, और जो मैंने देखा ना, मैं बामणा का आप देखा, तू खाट पे बैठी रह, तू खाट पे बैठण की हो रही सै, कुछ करण की जरूरत नहीं। तन्ने बसाया बेबे, या ए बसाओगी, मन्ने बसाया कोन्या कदे। ठीक समझ तो टोटा टोटा ल्याया, सही कहे, या काल की आई ओड़। बेबे, ये तू बड्डी होगी, फालतू बोलेगी, तेरा दिमाग पाटेगा। अरे क्यों तू अपना दिमाग खराब करे? थोड़ी सी न्यू सोच कि मैं तो भाई सत्संग में जाऊं, अपना मन शांत रखूंगी। अरे या नदान है, अपना आप करो बरतो। ए जी, अपना दिमाग खराब मत करे। बुआ, सुनो। के भर के थाली खागी, पितर बुला, घर के खावे खीर और पितर मनावे त्योहार, हैं? थोड़ी सीरी सीरी बेबे, मैं तो तन्ने कह सकूं हूँ। ना, या तो मेरे से आगे ना। ठीक बेबे। चुप हो री। ठीक सै बेबे। हाँ। कोना बोलू बेबे, एका की जाई। कोना बोलू। म्हारे घर के स्वाद ना लेवे तू भी, ठीक सै ना, अड़ै आगी तड़के तड़क स्वाद लेण। मन करे तो ए, कोई भी तू कोना। मन्ने कहके, मैं पर इसने नहीं कहेगी, ठीक सै। तड़के तड़क ज्ञान बांटण आगी या भी। मैं नहीं मानती, मैं अपना दिमाग खराब ना करूँ के गल्ला। मन भी रहा इसका ते, अपनी सासू की ना राख रही तो मैं के ला। ना, कोना इब ना बोलू बेबे, कोना बोलू मैं। आ जा तड़के तड़क ज्ञान देण, अपने घर में तो केवल काम धंधा सै, नहीं कर ले। अड़ै आ जा है लड़ाई के चसड़े लेण। ए मेरी माँ। अरे मेरे हाथ में चौधर है, मैं अपने हिसाब तै करूंगी, तू खाट में बैठी रह, ठीक सै ना? आगे नहीं बोल जागी। रोवेगी, मैं कहती रोवेगी। हाँ, जा अपना काम कर ले। रोवेगी। जा। तू रोवेगी। ना, अपना काम कर ले। क्यों अपनी बेइज्जती करवाण लाग रही है? अपनी इज्जत रख ले, मेरे आगे मत बोल्या कर इतणी। तेरा इज्जत के झंडे बंध रहे घर में। जा। अरे क्या करना है, क्या नहीं करना, मैं अपने हिसाब तै देखूंगी, ठीक? ठीक है। या काल की आई और मन्ने हिसाब बतावेगी, हैं? मन्ने के कदे कदे बसाया सै, इन्ने न्यू नहीं बेरा अक किस बळ पाछा कर का आग्गा करे, या मन्ने हिसाब बतावेगी। ए सासू माँ, ए बुड्ढी, मन्ने माफ करिए, मेरे बस का नहीं सै। इतना मेरी चाली मन्ने तेरा पुगाया, पर इब काले मुंह आली ने बता क्यूकर समझाऊं। सही कह के गई है या सुदेश भी अक आपे में शांति होणी चाहिए। काली जीभ वाला तो काली ए बात बोलेगा। फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अरे मैं तो सत्संग में जाऊं, आज पाछे मैं कहूँ, मैं नहीं सांस काढूं। कति अपने गुरु जी आगे कति प्रणाम करूं, मैं नहीं या गलती करूं। बेबे, ये तो घाल ली रोटी। मेरी सासू तो कहवे रा के ना के हलवा, खीर, ये वो बता। अरे, यो थोड़ा दूध ले लिया, इसके में मिला लूंगी पाणी। न्यू बता, पितर के करेंगे? अर के वे हमारे बामण हल चलावेंगे? पितर के मांग्या करैं, कुछ ना मांगते। जोत मांग्या करैं, जोत लाए देवें सै। अर वे बामण के हमारे धंधा करके जावेंगे, काम करके जावेंगे। यो घाल दिया पाणी, ऊं तो वा पूछे ही नहीं। अर पूछेगी ना कि दूध तो के पतला पतला लाग्या, कह दूंगी, गा ती बत्ती पाणी प्या दिया था मन्ने, अर पतला दूध तारया होगा, मन्ने नहीं बेरा इन बातां का। ठीक, इसके हाथ में चौधर होगी ना, या तो नहीं सोचे घर में 2 रुपये क्यूकर बच जा, पर मैं बचाऊंगी। मन्ने घर ऊपर लेके जाणा, इन्ने के लेके जाणा, इसकी तो जिंदगी कटगी। फूल तो सारे झड़ गए ना, इसे सुथरे लाग रहे थे। दादी, दादी री, कित बड़ रही सै, पैंड हो के बाहर लिकड़ आइए। ए, गेहूं में सुलसी हो रही सै बेटी, और वे गोली गेरण लगी ड्रम में। ठीक सै दादी, राम राम। राम राम बेटी, तेरा सुहाग भाग बण्या रहो, थारी जोड़ी पार तारे राम। ले दादी रोटी। रोटी ले आई? हाँ, रोटी ले आई। अच्छा, ला, इसमें खीर होगी? ला, काट हम। खा ले खीर, खा ले तू तो, तन्ने खीर की पड़ रही सै। दूध सै इसमें। दूध? और इतना काम है, तड़के तड़क बनाऊंगी तेरे ते खीर। आए, यो तो पाणी सै, कित आ दूध देखिए। पाणी कोन्या दादी, वो गा ती आज पाणी फालतू प्या गया, कति पतला तारया उसने तो। अरे बेटी, तेरी सासू, तेरी सासू तो सूट ल्याया करती, खीर लाती, हलवा लाती, और 51 रुपये देकर जाती। ओहो, सूट पहरण की बड़ी आग लाग रही है, और खाणे की आग लाग रही है, खीर हलवे। आए, तू दान करण आई सै कि मन्ने उलाहणे देण आई सै? ये तो बामणा की रीति रिवाज बेटी लाग रही सै। अच्छा। ना हम के तेरे सूटा के बेसर सां। ये रीति रिवाज भी थारे बरग्यां ने ल्या राखे बामणा, न्यू कहेंगे बामण, हमने न्यू द्योगे ना, पितरां ती पहुंचेगा, हमने न्यू द्योगे, पितरां ती पहुंचेगा। न्यू ना कहते सीधे मुंह, हमने चाहिए। ए, म्हारा बोबा भर दियो। हमने के न्यारी ए पीढ़ी चलाई सै, या तो आग्गे ते चालती आ री सै, ठीक सै ना? अर तेरी सासू कित गई, तू आई? पर इब की दुनिया श्याणी होगी, इब की बहू श्याणी आण लागी, थारे फफोस्यां में ना आवै। ठीक सै, रोटी सै अर साग सै, खा ले। आए, तू तो बड़ी आंख मटका मटका के बात करे सै। ए, तेरी सासू कड़े गई, वा ए सुथरी लाग्या करती आंदी। अच्छा। हाँ। सासू ने बुला ले। इब मेरे हाथ में चार्ज सै सारा, मैं करूंगी। ले, ठीक, तू ए कर लिए। इब मैं आगी। तू ए खा लिए इसने, ठीक सै। तेरी के बिसर कोन्या मैं। देख के सुथरा हलवा र सब क्यूं बना रही दान बेरा के, अक जिसा मिल जा ना, उसा खा ले अर उसा पूज ले, चुचकार ले, पर थारे तो आग्गे ते आग्गे बात चाले सै। बेटी, या बात तो तने सुथरी कही। फिर? कती एक नंबर की कही, अक जिसा दान करे ना आत्मा ते करे। हाँ। पर या जीभ जो तेरी सै ना, या ठीक नहीं सै, ठीक सै, मन्ने नहीं चाहिए। अर जा, दादी धोरे फेर आवैगी तू। साची बात ठीक लागी सै। आड़े लाग्गी साची बात। मैं जो गलत हो, उसने गलत कह्या करूँ अर सही ने सही कह्या करूँ। ठीक है? अच्छा। हाँ, अर जा, मेरे धोरे फेर नहीं आवै, तो न्यू कह दिए अक के कह थी। ना, यो सामान ना लेगी, मैं के करण ने आऊंगी? दो रोटी ले आया, आगे इन दो रोटियां की भी टाळ सै। मैं तेरी आपणे काग ने खवा दूंगी, गां ने दे दूंगी। चाहे तू किसे ने खवाइए। हाँ। पर है ना, मैं नहीं तेरी आ के बिसर, बेशक चली जा। ठीक है, जब मैं भी आण के बिसर ना हूँ। और पितरां ने तू नहीं बढ़िया तरियां जिमाओगी, तो दिन में तारे तन्ने दिखा देंगे। अच्छा। हाँ, हाँ। कदे तू नहीं मानती हो। देख लेंगे। ये मेरी बात का है ना, वो दादी दिन में तारे दिखा देगी, देख लिए। अच्छा। दादी सा तो अभिमान कर री है ना, तेरे म्ह ते लिकड़ैगा, न्यू कह दिए अक दादी चंद्रो के कह थी। आशीर्वाद दादी मेरे सपना में ना आई है, मेरी माँ ए रट ला री है, सपने में शाल मांगे, सपने में शाल मांगे है। अच्छा, सपने में आई थी तो तन्ने शाल देणा हो था। हाँ, सूट मन्ने दे दो, शाल मन्ने दे दो, हलवा मन्ने दे दो, पूरी मन्ने दे दो, सब कुछ तमने दे देवां हम। ए जा जा, मेरी बात याद रखिए, दिन में तारे नहीं दिख जा अर मेरे धोरे फेर भाजी नहीं आओ तो मेरा नाम बदल देना। कोन्या आऊँ, कोन्या आऊँ, जित मेरा आदर नहीं, उड़े मैं के करण ने आऊंगी? आदर बिना तो मैं अपणी माँ धोरे ना जाऊं, तू तो चीज के है। बोले जा। बामणी अपने आप ने समझ ही के रही है, हैं? न्यू बता, ना लिया अर के भुंडे भुंडे श्लोक सुनाए हैं, क्या तो मेरी सासू ते ही भुंडे श्लोक सुनावे सै, पर इसके आवैगा कौन? मैं तो आज आगी। आग्गे मैं क्यां ने आऊंगी, दो रोटी सै, कुत्ते फेटेंगे, कुत्ते ने गेर दूंगी, अपनी सासू ने कह दूंगी, बामणी ती दे आई अर उन्ने चुचकार के ले लिया, ना वा भी श्लोक सुनावैगी। देख्या मैंने कही थी बेटी, ना लेवे, हलवा खीर लेके जाणी थी, उसके न्यारी बात रवेंगी। यो ढक्कण भी पड़ता है अंडे से। यो दूध भी प्या दूंगी, पाणी का कित लेके जाएंगी। कुर, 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 कुर। ए उड़े सी पावेंगे कुत्ते। तू भी के याद राखेगा कौन फेटी थी तने। पुण्य करण में मैं पाछे नहीं हट्या करती, ठीक? कुत्त्यां की पूरी मौज राख्या करूं, भगवान राजी रवै। आ गए आप? हाँ, ले यो हेलमेट धर दे। अच्छा। अरे, एक गिलास पानी ला दे। पानी? हाँ। रुको तो ले आऊं। ल्यो, पाणी का तो मन्ने भर के गिलास टेक राख्या था। ठीक हो गया। हाँ, पी ल्यो। फिर मन्नै आप ते किमे बात करनी यार, मन्नै फोन कर्या कंपनी में, आपने काट दिया, ना मैं तो उड़ै बात करूं ए। फिर कंपनी में काम करण जाऊँ हूँ कि मैं तेरी बात सुणण जाऊँ हूँ उड़े? पर जरूरी बात थी वा। फिर घर आके हो जाएगी, इतनी जरूरी है, उड़े बैठे बैठे कर दूंगा मैं? चलो, या तो बात छोड़ो, पाणी पी लिया तो गिलास धर दियो। बता। आपकी माँ के काम देख लो, ऊँ आप मन्ने धमकाए जाओ, माँ ठीक है, माँ ठीक है। आज न्यू बताइयो कौन ठीक है, माँ ठीक है कि मैं ठीक हूँ? न्यू बताओ। हाँ। या कोई बात हुई, कति अंधविश्वास आली बात करे। उठी तड़के, ए बेटी, मन्ने सपना आया था, सपने में तेरी दादी दिखी अर शाल मांगे। मरे ओड़ माणस किमे मांग्या भी करे, हैं? और माँ किमे झूठ बोले है? वा बड़ी हो ली माँ, किमे उसने बेरा कोनी आज ती के कर्या अर के ना कर्या करे, हैं? सपना आ गया, हमने तो बेरा नहीं के के सपने आवें कि तम शिमला चले गए, कि तम मनाली चले गए, हैं? कि तो क्यों, सपने तो सपने होवें हैं, सपने सच्चाई नहीं होते। न्यू थोड़े कोई सपना आ गया, वही चीज देणे चले जाओ। अरे फेर के जहाज मांग लिया, एक शाल ए तो मांग्या होगा। शाल बेशक मांगे, शाल कितने का आवे बेरा? 250-300 रुपया का आवे है। फिर के आग लाग जाए है? अरे, तो जाड्डे भी कोन्या, ये तो वाए बात है, जिसा मर्जी होगा, उतना महंगा छुड़ेंगे वे। कुछ ना होता इन छोटी मोटी चीजां में, आगी समझ में? ओहो, आज ये छोटी मोटी चीज लागण लागी। और मैं कह दियूं ना, मेरे तो सूट कोनी रह रे हैं, सूट ल्या दियो ना, जब आप के कहोगे? घर में तो ना मैडम खर्चा बहुत हो रह्या सै, ठीक है ना, खर्चा नी करा। इस शाल के नाम पर आपने एक मिनट में कह दी। तो फिर वो तो साल में एक बार मंगाया ई मंगाया है, एक बार मंगा लिया तो के आग लाग जाएगी? एक सूट तू कम सिमा लिए। हाँ, मैं कम सिमा लूं, पर दादी का शाल जाणा जरूरी है ना। तो फिर वा के रोज मांगे सै, उन्ने दिखी है तो जब तो उन्ने बताई होगी, हाँ देणा चाहिए कि ना देणा चाहिए, वा बड़ी लुगाई झूठ बोलेगी के? उन्ने अपणा तो कर लिया जो उन्ने करणा था, हमारा वा बसण ना देवे, 2 रुपये जुड़े ना उन्ने देखे ना जाते बुढ़ंगड़ी तै, ठीक सै ना। माँ अपणे बालक का कदे बुरा ना सोच्या करती, आगी समझ में? तेरी या गलतफहमी सै। इसी तो आपकी माँ सै अर इसे आप हो, ठीक है ना, दोनों के दोनों अरड़ू हो, मेरी बात कोई नी समझता इस घर में, ठीक है ना। अर अभी मेरी गेल कलेश मत तारो ना, भूखा सोना पड़ेगा, मैं रोटी घाल कर नी दूंगी कती भी, बता दिया मन्ने। तेरे तो यही काम सै रोज के, ठीक है, तड़के जां जब भी योए कलेश, आऊं जब भी योए कलेश। यो ही रहेगा जे माँ का साथ देओगे तै, ठीक है ना, तो न्यारे हो जावेंगे। न्यारे हो जावेंगे। ये रोज का कलेश। मन्ने ना बेरा, तू जाणे और माँ जाणे, मैं यो चल रह्या, ठीक है। कौन सा जादू सै यो ही कलेश है, रोज का काम है, रोज का। जादू करा राख्या आपका, जादू टोना करा राख्या माँ ने? मुट्ठी में करा राख्या? कती मेरे कान कती नी बोलते, इसी सै मेरी सहेली जिनके ना आदमी उनकी मुट्ठी में सै, पर आप मुट्ठी में कदे नी हो, ठीक है ना? कलेश तारे हो, कती भूखे सोइयो, इब घाली मन्ने रोटी, कती नी घालूं। सुनो, सुनो, सुनो के। ए, अरे मेरी सासू की, सोण देगी के ना? रात नै भी तेरे के बिजली पड़गी? सुनो, छो में मत आओ। 12:30 बज रहे हैं, पड़ ज्या ना, क्यों दुखी कर रही है मन्ने? सुनो के, मन्ने सपने में ना एक लुगाई दिखे है, दामण पैरी है, कुर्ता पैरी है, काली वाल ओढ़ री है, अर है ना कती मेरे गला बोचण नै होगी, कती हाड़े तै देखो दुखे है कसूता। मेरा सपने, सपने कुछ ना होते, पड़ जा, सोण दे मन्ने भी, दिन में तो काम सै, ड्यूटी पे भी जाणा मन्ने, खेत क्यार के भी काम है, सारे काम सै। तेरे ये लक्षण सुणता ना हूँ मैं। ना जी, कुछ तो जरूर है। मन्ने सपने में ना दबगी मैं कसूती, कई हाण ताई दबी रही, फेर है ना उसने मेरा गळा घोटण की कोशिश करी, बुढ़ी सी एक दामण से आली दिखती, चुंडे आली थी। तेरे पसीने क्यूकर आ रहे हैं? हाँ, पसीने आ रहे हैं। तेरे तो ताप चढ़ रहा है। हाँ, ताप चढ़ रहा है। मैं तो कई हाण दबी रही ना मैं। के दिख गया तन्ने? मैं बताऊं, एक लुगाई दिखे, चुंडे आली दिखे सै, मेरा गळा घोटे सै वा। अर है ना, माँ नै बुला दियो, मैं माँ तै बात करूंगी। सपने सारे साचे ना होया करते, तू पड़ के नै सो जा, मन्ने सो लेण दे। जी, मान जाओ। तड़के ड्यूटी पे जाणा, सो जा। मान जाओ, माँ नै बुला दो, उठ लो। रात नै कित माँ नै ठावेगी तू, क्यों सारां की नींद खराब करण लाग री है? 12:30 का टाइम होया है इब्बे, आधी रात हो री कती। पाणी ला दो, पाणी ला दो। हाँ। पाणी ला दूंगा, लोट जा आराम तै। ठीक है, या दुनिया नै आवें सपने, तन्ने न्यारे ना आते। कुछ तो जरूर, आप मेरी बात समझते कोना, माँ समझेगी इन बातां नै, ठीक है ना? हाँ, लोट जा, ले आऊं पाणी। ठीक है, ला दो। तेरे ड्रामे खत्म ना होंगे। हाय। माँ, माँ ए, ए माँ, माँ, सूरज लिकड़ री, उठ ले ना माँ, ले चा पी ले। सूरज लिकड़ो चाहे चांद लिकड़ो, मन्ने के करणा सै? तन्ने आपणी चलाणी सै, तू चला ले। माँ, मैं कोनी चलाती माँ अपणी। अरे मेरे ताई या चाह ल्याई, परवीन ताई दे दिया के दूध दा दे? माँ, परवीन ती दूध भी दे दूंगी मैं, तू एक बार चाह पकड़ ले माँ। आज किस बड़ तै या सूरज लिकड़ी, न्यू बता दे, तू क्यूकर मेरे धोरै आके बैठगी? ए माँ, रात नै ना मन्नै रात नै के बिजली पड़गी तेरे ऊपर, अक मेरे छोरे कै किम हो गया? खुल के बता। ए माँ, तेरे छोरे के क्यों कुछ हो, भगवान इसा क्यों करे? माँ, मन्ने ना रात नै सपना आया, अर है ना, मन्ने एक बूढ़ी लुगाई दिखी, माँ, उन्ने मेरा ना गल पकड़ लिया, माँ, मैं डरगी। फेर है ना, परवीन नै धमका के पकड़ा है, पकड़ा तो पे कौन है? ए, तेरा तो दबुआ हो था। ए माँ, तू बावली माँ, इतनी भूंडी डरगी मैं। परवीन नै बल्कि मैं उल्टी धमका के सुवा दी माँ। अरे सुवावै ना और के करे, छोरा सारा दिन ड्यूटी करे अर सांझ का खेत में तै भरोटा ल्यावे, उसका भी जी सै, ठीक है? वो न्यू ना बण रह्या कती काठ का, दिन रात मंड्या रहे। माँ, तम मेरी बात भी सुण ल्यो, मेरी बात भी समझ लो ना, तेरा बेटा समझता ना माँ, तू समझ री, ठीक है ना? सुण सुण के बेड पे बैठी हूँ ना, तो इब तो पहले तो रसोई का काम कर दिए सारा। माँ, काम को माँ मैं सारा कर दूंगी माँ। कर देगी। पर है ना, न्यू देख ले के बण रही है माँ मेरी गेल्यां। मैं दबगी माँ सपने में तै पहले, फिर मेरा गळा इसा भूंडा भिच गया माँ, ठीक है ना, मन्ने सांस नहीं आया कई हाण तै। कुण भींचे था? तू ए औरां का भींच दे। माँ, एक लुगाई दिखी मन्ने चुंडे आली, लाल चुंदड़ी ओढ़ री थी, दामण और कुर्ता पहर री थी माँ। बेरा है ना। है माँ? है माँ? बेरा सै मन्ने जुण दिख्या सै, ठीक सै, पर तू तै है ना, किसे की ना मान्या करती, तू आपणी चलाया करती, चला ले। माँ, के दिख्या माँ, बता दे ना। ये बता, तेरी खाट भी मूधी मारेगी, हाँ, ठीक है? आय माँ, न्यू क्यां ती कहवे माँ, न्यू क्यां ती कहवे, बता दे ना माँ। वा तेरे माँ याद आगी, वा तेरी बूढ़ी दादी थी, चुंडे आली, लाम्बी ठाडी होगी। हाँ माँ। हाँ, चुंदड़ी उन्नै बहुत प्यारी थी, काली बहुत ओढ़ा करती वा, तेरी दादी थी। मेरी दादी थी? हाँ, और कौन था? आए माँ, फेर इसे भुंडे छो में क्यूं हो रही थी वा? मेरा गल क्यां ती दाबे थी माँ? छो में क्यूं ना हो, कालू का कनागत था, मन्नै न्यू कही बेटी, तेरी दादी दिखी सै, स्याल मांगै सै, ए तन्नै मेरे तै 70 सुनाई, हैं? या आई बे आई के रखे के कही, तन्नै मेरे तै एक स्याल नहीं उढ़ाया गया। मैं ना थारे आगै, इब ना तेरे पाछे, कितना अंड कम कर। ए माँ, सही कह। बड़े माणस की कदर नहीं आजकल, माँ, नई पीढ़ी उठी सै। ए माँ, सही कह, मेरे पै तै गलती होगी माँ। अरे गलती तै तन्नै के बताऊँ, मैं तै बामणी तै भी लड़ के आई, दो रोटी देण गई थी अर के बेरा ना के के सुणा के आई, तू तै लोभ बणे सूटां पै मरे, शाल तै ना उढ़णे है पितरां ती के। आए, ए निर्भाग! उस लुगाई के मुँह में तै जबान कोन्या ए, उसके गेल्यां भी लड़ याई। वा तो जी सा दिया करती बिचारी, वा पुचकारया करती। अर माँ, वे दो रोटी फिर मन्नै कुत्ते आगै गेरी, उन्नै कुछ भी ना लिया माँ। लेगी के, जिब तेरी जबान तै कड़वी, काळी, हैं? ना बे, तन्नै तै कती घर का भट्ठा कर दिया। कर ले जिब भी जो तेरा जी करे। ए माँ, मैं कुछ भी ना करूँ, ज्यूकर तू कहेगी ना, मैं न्यू ए करूंगी माँ। अर शाल की बात है ना माँ, मेरी दादी का शाल कित दे कै आणा, मन्नै बता दे माँ, दे आवेंगे। तेरा तो तीसरे दिन का काम है, फिर करेगी न्यू। ए ना माँ, कोन्या करूँ माँ, मेरे पै गलती होगी जो मैं तेरे आगे इतनी फालतू बोल ली। ठीक सै बेटी। तन्नै तू सै ए कहती, बड्ड्यां का ना आदर करणा चाहिए, वे राजी राखणे बहुत जरूरी है। हाँ। ठीक सै, बड्डे स्याण्यां ने कही है अक बड्ड्यां का तै है ना माफ करण का ए है। माँ, मन्नै माफ कर दे, बात पकड़े मतना। कर दे माँ। और देखिये तो उसका कनागत चला गया। हाँ। अर भूले बिसरां के जो भी हो ना मावस नै काढ दे, न्यू कहे, "दादी, मेरे तै गलती होगी अर तू अपने ठोड़ ठिकाने बैठी रह, जो तेरा बनेगा दियुंगी।" ए माँ, मैं जो कुछ होगा वो ए दिउंगी, तू मन्नै बता दे के देणा है, वो ए दिउंगी माँ। बेटी, न्यू कहा करे, बड्डे माणस घर में तीर्थ समान हो सै। सही कह माँ। समझगी? तू न्यू बता, उड़ै तो बुढ़ापे में को लत्ता उढ़ावे ना, को खाना खिलावे ना, और उड़ै जाएंगे के बेरा कित कित घूमण। हमने यो दान करया, यो दान करया, सुथरी तरियां आपणे जो बैठे उनकी ना कर ले बेटी। सही कह माँ। ए दादी, मन्ने माफ कर दिए, मेरे तै जो गलती हुई मन्ने क्षमा कर दिए, आगे तेरा जो भी बनेगा ना वो मैं दिउंगी। चल ठीक सै, मैं आप काढ लूँगी और तू अपणा पो खा ले, चिंता ना करे। ना माँ, गलती मेरे पै होई है ना तै मैं ए काढूँगी माँ। ठीक सै बेटी, तू काढ। बता दिए मन्नै के के बनाणा सै। अर उ बामणी ने ना शाल दे आइये। हाँ। अर खीर हलवा बना के सुथरी तरियां। मावस नै माँ? मावस नै बेटी, भूले बिसरयां का, सबका ले। ठीक है। हाथ जोड़ के तू उस दिन काढ दिए अर आगे कनागत आज्या जब सातम नै सुथरी तरियां अपना काढ। ठीक है माँ। ठीक सै ना? ठीक है। माँ बेटी काम करांगी। ए माँ, तू तो रहण दे माँ। ए ठीक सै, क्यूं के तो मैं भूंडी लाग गई सै? ना माँ, मन्नै सही कह, तन्नै मैं भूंडी ना लागती, पर माँ, मैं तेरा बहुत आदर करूंगी। मन्नै तेरी बहुत बेइज्जती करी, पड़ोसियां ती बहुत सुनाई मन्नै, ठीक है ना? ए माँ, मैं तेरा आदर करूंगी, तू मन्नै बता के काम है, मैं आप ए करूंगी। ठीक सै। बेटी, न्यू कहा करे, सुबह का भूल्या शाम नै घर आज्या तो उन्नै भूल्या नहीं कह्या जाता। हाँ माँ। ना, ठीक है, देख, समझगी, वैसे गलती तो बाळकां तै ए होया करे। हाँ माँ। अर बड्डे माफ करया करे। सही बात है। चाल, माँ बेटी काम करेंगे। ए माँ, तू लोट जा ना। अर या चा देख, शीळी कर दी, दूसरी बना के ल्याऊं। ए देख, चोखा चा बना ल्या। ताती ताती दूसरी पिए माँ। ठीक सै। राम राम हाथ जोड़ के सारे भाई बहन। हमने जो नाटक बनाया देख लिया होगा, जो पहली बात या है अक जो लाग ला रखी है, वा निभानी चाहिए और नहीं लानी चाहिए। दूसरी बात, जिन्दे आदमियां की सेवा पानी कर ले भाई, पाछै कोई सपने में कुछ ना दिखे, किम्मे नहीं होवे। और जो दिख भी जा थोड़ा बहुत भी, मान ले, कुछ कर भी ली बात, वो दिख भी जा है सबके सर धरती पै। अर हाथ तै दान छूट्टे है, कुछ कुछ जो दान करेंगे, वो दुगना चौगुना होकर मिलेगा। अर उस बहाने तो अपना दान कर दे अपना। बोले मन के हारे हार, मन के जीते जीत, मन में जो सोच लिया ना, फिर कर ली बात, उन्नै पूरी ना करे। और तो वो मतलब अलग गलत विचार है, करवा दिया करे, ये गलत बात है। फिर उसमें महसूस होना चाहिए, भाई, तन्नै तो इस बात में नुकसान हो गया, तन्नै यो नहीं करया तो नुकसान हो गया। तो फहमी जो गलत हो जाए, वो सुधार लेनी चाहिए। हमारा नाटक पसंद आवे, लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लग गया। राम राम।